Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Tuber Kmaishnong ha ka 10 tarik u Kyllalyngkot ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah kaba jai jai ha ryngkat ka jingrah lama ïong ban pynrem ïa u Training Phawa uba don kti ban thombor ïa ki nongïalam jong ka shnong haduh ba ki la mynsaw jur. Kine ki nongïalam shnong ki kynthup ïa u Waheh Shnong u Bah Mickey Lyngdoh bad u Dennis Lyngdoh, Secretary IVCS, uba long ruh u Chairman jong ka shnong Tuber. Kine ki nongïalam ki la shah thombor ha ka 3 tarik u Kyllalyngkot ha ka por 11 shiteng mynmiet, ha ka por ba ki thmu ban pynjai jai ïa ka jingkulmar hapoh shnong Tuber Kmaishnong, ka jaka kaba la tip kum ka Kamar Khlot. Hynrei kyndit kynsan ki la shah thombor ha u Training Phawa uba la mait da u sdie ïa kine ki arngut haduh ba ki la mynsaw. Ha kane ka jingïaid paidbah la shim bynta da ki spah ngut ki nongshong shnong kiba kynthup naduh ki nongïalam shnong, ki longkmie longkpa bad ki khynnah samla shynrang bad kynthei kiba la rah lang ïa ki lama ïong ha ryngkat ki plakat kiba don ïa ki jingthoh pynrem ïa u Training Phawa uba dei na kajuh hi ka shnong Tuber Kmaishnong. Shuwa ka jingïaid paidbah ka la don shuwa ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynlong ha madan Yurim Khlieh Pynthor, ha kaba u Waheh Shnong u Bah Mickey Lyngdoh u la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha ka miet 3 tarik. Nalor kata la ïoh ruh ka jingkren lyngkot na u General Secretary jong ka shnong u Telmitru Phawa, Secretary VDP Molting Phawa, bad na u Waheh Shnong barim u Bah M B Sana. Hadien ka jingïalang kaba lyngkot, ki nongshong shnong ki la mih na madan Yurim Khlieh Pynthor bad ïaid paidbah ha kylleng ka shnong Tuber ha ryngkat ka jingpyrta bad ruh ka jingpynrem ïa ka jingleh jong u Training Phawa pyrshah ïa kita ki nongïalam shnong. Ïa ka jingïaid kjat ha kane ka sngi la pynlong naduh ka surok bah ter ter shaduh ka shnong Sihkynda. I da em ki da ki burom ko akor. Ka niam ki bru ti bla. Da em ki Assistant Secretary chnong. Em ki khynnah ka tuat ni. Da man ki ri nambar, yong ka dong, ki chairman. We condemn Training Phawa. We condemn Training Phawa. Ki member chnong, nga da thombor, manda leh, da leh tam mo, lane da him. Na pai, na to, na ngi ka daw, man ngo, wa nut ki khynnah. Oi, ya ka jingkyrkhu ya nga, khamtam e, ya u waheh chnong. Pat ya ki. Tæ nga leh cha ba ya, nga dat nga. Ai, ki chnong, ki chnong po ya. Karo kam tæ, kar pat e. Ta pynsu pynsan ya phi, phi ba i, dan da. Ta pynsu ro, ki lam nga, nga to. Kita wan da o, mara wan da o da da. I khynnah da da. Malap ki sngi wa toh, i da em ki da ki burom ko akor. Ka niam ki bru ti. Raman bru wa, tang ki sisen snem jur sum u leh. Ami na ka ni tham so ja ben ti wo man wa ti. Wa u sendong itin, yo pi hawa em ikon iti ki map sang ti. Itæ, ni tæ mana ti ki burom. Leba o Western Zone. Ja i jimnya ka tirang ki arbenyu. Ketu to. Ba ki wahe haput, hapung bot, haput ba i, we wa hapung pele. Teng yong ki. Ta ong, ta ong ya, ong ya, ho, ho. Ki wahe, na to ki wahe kur, na ni wahe dong, na ni. Ketu sa keriat, sa DC office, studio ka da additional. Yes, kita wan da o, mara wan da o da da. Ki khynnah da da. Saran ki. We condemn Training Phawa! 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 We condemn! We condemn! Training Phawa! Training Phawa! We condemn! We condemn! We condemn! Sñiaw i kwah pait ya kani ka chnong, kwah ya krehlang wa wa heh chnong chirup chirup. Pynkhang ko lane haduh u khih le pynwit ko. Ymtoh de kamwa ju ha ki snem ko da dem. Tæ pan map na phi ki paidbah waroh wa i na ka liang ka VDP ha katu ka miet le tarik um ye u pynda lane um ye pynbiar ya katu ka jingawri haduh u poi ko chau put u sñiaw si lang ka chnong waroh ka wi. I um poi jingthmu de wa ka miet le tarik wa dang u em biang katæ ka jingawri, u mih biang ki paidbah chakhim, lane u em biang katæ ka jing lum paidbah chakhim. I chiti yaw, chiti yaw ha kani naduh u December haduh January chi tarik, ar tarik. Em yoh i thiah di hok, yoh i thiah ar waje, chi waje, le waje, step dang em yoh i thiah. Duk i lubo bru teng teng mong cha hospital, duk u un chawa chaneng. Kat wa kamtæ, ha katu ka miet le tarik, sngi le tarik i da ong i, wam tu miet da yoh i thiah. Da thiah noh i ka dang chia. Hon ha katæ ka miet em baban i awri dang i por 11 waje. Lane duna 11 kamtæ. Kat wa yoh jingtip cha nga poi ka phone 11 waje thik ne. Tæ nga kat hawan i tu pio da chiteng katæ ka game, ym yoh de ka yoh la wa sdang. Bun ki member VDP kiwa phone cha nga. Nga ym tip de ong ale hini thaw, ym tip de khana thaw ya ki, mana dep tæ chrai baban ki nga ong ki wom wen mi khana thaw. Ym tip de, suk so, chibet pas dong la tu, chibet pas dong la tu, i dok ti wei kedat. Kat wa kamtæ, ki member yong i haduh wan ki pli, ym chem ki thaw, hinu i thaw. Nga mana rap phone ong le da yap, le da yap, lem ye de, lem ye de na bai. Tæ pan map na phi, um ye ka u paran ya katu ka jingawri ha katu ka miet. Tæ i na ka liang yong i VDP, nga yoh bai o, hei jo i por le, nga man o kam u secretary da kso katu, kamwa la duna ar snem ha kani ka chnong yong i. Tip mynchwa toh nam toh na kamwa yoh ha kani ka tem ko wa nga kso o. Wa ki nongchong chnong yong i, kham tam ya nga wet samen, wei man o le u bru wa duh, mih la ka long yung wa kom wa tlot, wa sah din tam ha chnong. Chem o wa nga cha yoh bai o waroh la waroh, ki nongchong chnong. Man la da em ko wa hiu le tam ya nga mkheng ki la da wan o hinu hinu ta. Nga chem bai wa cha yoh bai o, wat ki member para VDP yong i le ong bai ki kat ya me hi le yoh bai ki nongchong chnong. Wom burom ki ya me tang hadiak. O nga u em bor lem em hi o. Sei wi le man la ka yung ko sah din ko duh. Wa kom wa tlot nga le man hi o tæ wa kom wa tlot, em man o tæ wa chka wa khlan. Ne wa si wa riaw kamwa not ki wi tawan. Siap ha burom ya ki. E ya nga sakat lu ka tem da kut. Lem burom hi le em phær. Tang ha katu ka miet nga wan o le uwi le u member yong kani ka chnong, nongchong chnong. Khamtam kitu ba than kiwa wan li pa awri, mburom de ki da lei lei lei. Wat ya nga hun u kta kti, khem u nga ni ni sit na ong u, ha wa ni u bom ka tu waroh da yut ki. Nga ong u bom lok nga wan hini kam u nong baklat, mem wan hini kam u nong ya chok. Tæ ong u nga u dat nga le cha ba ya ong u dat nga. Mem u dat u nga ku jai nga chu ku jai ja ro dong da yoi pho, da yoi o ji pho baklat dong. Ong u ham ngai pho kam nu yi ka. Tæ kat wa kamtæ i kam i VDP hon na man iwa cha rem ha katu ka miet le. Wa le ni cha khamat, ei lad i ya kitu ki bru wo yoh ki de wa suk lu lai suk ki la kti yong i kam ki VDP. I hi le wa yang i haduh ka tem bu em u khut i ki. Mbha wa dang yang i ka sur la ka chnong wa yoi toh ini jingawri da man iwa heh. Tæ yang i ka rai yong ka chnong. Hawa dep chwa ka chnong bichar. Hawa dep ki nongchong chnong u sli. Dep nei tæ i u khut tam den man i ki. Yo u le u bistom man i ka di wa toh u le i kam ki VDP kawa em ka bor i. Tæ ha ka miet le tarik yong ni u bnai kom January. Em ki khynnah ki yong i, le lang wa stan General Secretary chnong yong i, kiwa wan ke na srok heh, la lu wan i tu bot ti ni srok pot chnong. Manda poi, hai ni thaw ha pot chnong wa khuri kamar klot ne, tæ em kawi ka skuti kawa wan na wa na srok heh. Tæ speed ko, hawa chong wi no na tæ request hawa wa chna chla. Da lai ga na jan. Ini gi i lok wa em chru wa stan General Secretary chnong wi i. Tæ khriet gi. Yo khriet gi. Hadin wa yo khriet gi. Kam ki bru yong ka chnong, da ka tæ da klam ki yong i, i le la bi. Kam ni but na jan i, na hitæ, na le, da ka tæ ka skuti tæ yeng ngo. Hadin wa da yeng ngo, tæ hiar ki tæ na arngut na skuti, da tæ. Sok yu Assistant Secretary chnong i, da tæ kura, ya awri tæ, hadin wa da ya awri tæ, na liang Assistant General Secretary, tæ sa yu ka phone un kti ti diang, da tæ phone chau General Secretary chnong yung i, da benta wo wan yu pynbiar ne pynyakhlad ya ka tæ kulmar ko wa jia hitæ. Na ka liang General Secretary, tæ khut u u Secretary IVCS, wa man le kam u chairman yong Senate chnong ka yong i, wi lai lang cheni thaw wa em i jingkulmar. Tæ hadin u Secretary IVCS da lai chwa u, da bete u GS an yong i da pynkhai wa ksu yung. Da tanga da mi o. Nga kheiñ ba o to jingjia ko wa minor kam tu ko wa juk ya awri kena. Tæ nga dang kre dang krum dang tho that tho. Sulai o, tho juti o, tho mjau sap. Ato di por tlang ni kejam. Tæ hadin ni tæ, tæ mi o chalai. Tæ wan dewi de kereta to nga yung nga hajan rosrok em ngo. Tæ wan dewi kereta rong le, ko wa ya dau Training Phawa. Da tæ da hiar chawa, da ba da phone tæ ki kena ya o wa wan u. Da tæ da nga le tæ hiar poi tai, tæ yoda thanda ka yaw, mem ong de wa ya trai ya choi kena. Tæ ya yeng i, ya yeng ya, ya percha antu kom. Nga poi tai mudu klam yow pynwiar lane pynyakhlad i kena yow beh agi, yow ong step an de yow bicha ka kam ka don yow chnong. Tæ tang chi arles khan pu yow yeng na doke o he na, da pait yow changa da da pynhap wa da ka sdai wa chna special bhau, hei wa da kdok sbak ne ni, kom yiu, u him na nem yiu kene la o, ne bha da. Kdok wa sbak ne, tæ ga sdai ha kti u o, ko wa buk, sa le la pok gari. Tæ da dunga, tæ o mai tle u. Hadin tæ na dem wa tle, da pai spai u da man kha, tæ u lok wa lai lang wa o, na mak la tæ so ya gari o. De ba tæ, pi u o, o pai da to ne. Tæ tanga tæ, sai phone o, tæ phone o cha Thana la Rymbai, sa u sar OC. Ne ba tæ da phone o sar, tæ kata phin hada o jia. Tæ mem u ye ra batai o sar wa toh em jingjia ri wa pynmynsaw nga o ya kulmar bai ba ini. Sar sa bhawan wa ye ri gau control na. Tæ liang sar o yang phone ka jak na. Kawa liang tiba di i ha state ko i rap duna ge man power yang police tæ duna bru gi pli. Mem ong mem ka ik de nim bing wan. Hynrei duna de wi da ngam em batai bini aki wa toh di kam tæ na. Tæ ong sar e wan i step na. Tæ hide na din tæ tæ nga de ka da da ta khau de de lai o de chong saru. De tæ pa yun o la makla hadin yong nga toh. De tæ toh tæ du Secretary IVCS to pa yur be ya. De toh u hadin wa da toh u de klamu ya u ju khudi u ba treng ba treng sa isa. U ba treng le dan nga le dan nga na de. Hitæ wa klam ba dan le dan nga na de. Patu. Tæ bia dong bru, kada bia dong bru, itæ bai ba em itæ, ne de kena gua em itæ, tæ rak gi o, tæ lebut gua sa hospital sa civil. Haden itæ wan, kada da mem de pai ba itæ, tæ la na ga deng, tæ start kari gi, tæ yu ngi wa chong itæ, de tæ wan ne, tæ da tæ du perlu u driver, wa o de wan gi hanga, tæ ong nga ma pa kha nga, arpoi thmu to da chapi. Tæ nga le mban se hap sa ga tu tiar wa em apo gari o, wa yo da ya bon bai ba. Tæ to jing tban jing perkhat ka yong o. Kama yo yong nga, i kena tang gedeng, chere blang ong gedeng kian em haki. Mo lem em, chicken lem em, dei tngia lem em, wat Secretary VDP da o ge ya, do do wan pli. Tæ kete to ka jing snaw ka yong o kawa tip wa da em sensi u mo, tip wa nur kon, tæ du sa di ka tiar. Ne ba, kat kam yo yong nga jing siet to, to klam dan hiu ya ki bru ki yong o, kitæ wa phone wa pha wa no, ma to o bru wa da he, ne ba, kam tip i ha chnong jok so, kam chairman wa yong ka wi ka dong, wa em ha chnong ka yong i. Katæ wan, kam man katæ at present, man u kam u Vice President, deilang wa ka Finance Secretary, yong ka Jaintia National Council, Central Body, ka seng balang kwa em ha kani ka district ka yong i. Jing sikit hada man uwi no bru, wa ya krek ya kam imlang salang, kam bha, ya kam yong ka seng balang, to em de jing sang tho o, wa to u wan u hitu, wa penhe, la ni u e ding wa, ya ka si ka roi, ka jing kulmar yong i kena. Jing sikit to pau hitu to, kadam ye u control ya gitu gi wa em hitu go em opposition ne go percha ya gitu ki kena ge o. To o khudu yo persa yo o, satre yo o, we yo tæ o, we tæ o perlok yo o, tæ o chena chela, yo control ya gani. Hynrei o wan tæ penhe wi si, tæ e ding biau, tæ sa du tir tar, tæ de tæ yo kulmar, tæ chong, tæ mensoi, kamwa arngut, tæ uwi khuna le, odang kat pra ka desnem, betel alai sadit u pli, ne sula da jet, da jet, tæ behini da mit khai ni ha, berpai o. Tæ wi wan le da khai nyirot u pli, orang da man major ne, betel le manda khai nyirot u pli. Tæ ym tip i, na ka ye ka nongrim, ne ka ye ka daw wa o le u kam ni. Ni ba, ya nga, tang nga tang si, tang di yo, um slem item yo, do pa da du nga. Jingmut ini, kam jing sa thu nga, jingmut, wat em da yo bru na pok ya, pok nai, pok snem. Ni ba, him ka bu ya ka por, hawa em kani ka jing auri ya ka pai ba, tæ yo bia nga atak. Tangwa kani wanrah ka jingsñiaw sih ya ka yung ka sem ka yong nga, ya ka kur ka jait ka yong nga, ya ka chnong ka thaw hi warok ka wi. I na liang ka dorbar chnong, pynrem jor i ya kam kani ka jingleh yong u bru wa man, khamtam hawa man u uwi ne nongyalam yong ka seng bhalang, Jaintia National Council, wa ha ka central body ka yong ka. Tæ, daw pait i lini chakmat, wa ka ye ka action him ka Jaintia National Council, ka JNC, ka ye ka action him ko, yow dkhot u yong ka, wa man le u nongyalam. Wa ka, ha ka ye ka nongrim, ka kam ka don aiñ ka yong ki, ka constitution ka yong ki, u him ki, ne bynta ka yong uni u member yong ki, u wa him ya ka aiñ ha kti ka yong o, ne bynta wa pynmeso ya i ki nongyalam chnong ko em ha kani ka chnong. Tæ hadien wa da dep ini jingjia, tæ u Secretary IVCS da libu yo sa Civil Hospital, nga wan tæ la sa Woodland, ko wa em hetai ha Somer, Sabah Muswang. Tæ nga ka da ta khao, hala nepti kam ni, poi hetai da ong doktor nga me da tku da thet mi ne. Tæ hini mi ye, jingsumar ka me ko paka. Tæ sñiaw bha lai sa Shillong. Tæ la da lai ma Woodland da ho hi. Tæ dang la mi da lai ma Supercare, wa em specialist, hai to wai thet. Tæ sñiaw bro mo ya doktor Surmang, wa pa ya nga ha Woodland Somer, wa da e nga jingmut ko wa lai Shillong, ko yo jingsumar ko paka. Ta ile slem ya u khut ya kani ka jingyalang ha chnong i, nepta, ne bha wa i dang em ha pyrdi jingstom. Tæ hadien wa da wan i la hospital le, poi ha yung le dang duk i chong rest le ne dang duk i yang i duna stom i. Tæ da ya, ka da hane ka sngi wan kam da yo phi na liang phi press and media, wa da liang i paidbah nang chnong warok ka wi, da e ki jingkyrsan ya ka dorbar chnong, kam jo le ya i ki nongyalam chnong, naduh waheh chnong, secretary chnong, i VDP chnong, ne bynta wa u yeng pyrchah i ya kani kam, wa man hapoh chnong wa thaw ki yong i, khnang yo lait ko u por, hadien habud, yo rai pynrem i ya u Training Phawa, na ka liang chnong, na liang paidbah, wa kani to ka jingleh sih le roi yong u, ko pynbam ya ka chnong yong i, ha ka kam sih. Tæ sa kawi mling yo khana ya phi, kat ya ka FIR wan, ne ba nga hon em cha stal le, dang nang yo klam, dang nang yo parom, de phone o pa yu yong nga, pa yu tre yong nga, waheh yong nga, che lang nang dok, tæ ong o de le bo FIR ne ba nang yo ka aiñ yo him ko i kamram ko yong ka. Ha ka 4 tarik, i step, tæ da lai bo FIR ki cha thanat Ladrymbai, tæ liang ki police le, wut wut le ki kamram ko yong ki, e khublei ya ka police department, naduh na thanat Ladrymbai, haduh police station Khliehriat, naduh na SP office, kiwa da himkhia ya kani ka kam, thombor ya i ki nongyalam chnong, wa em ha ka chnong Tuber Kmaichnong, de ka jingrap yong ki, da lai ka kam ka don yong ka aiñ, da pyndep ki, da register ki ya ka case, wei ya kani ka case da poi ka cha District Court yong i ha Khliehriat. Tæ ka man ka tæ, na ka liang ka yong Training Phawa, da yo ka interim bail, kawa hapoh ka tarik, kawa chibit chipor, tæ o le nin da wan statement u secretary chnong, na le ka chnong da emlang kiwa police department, e por wa him statement ki o he thaw on the spot, tæ kyrmen wa kani ka jingjia, na liang ka bor yong ka aiñ, u himkhia ki, u pynstom ya u katkam ki don yong ka aiñ, katkam ki jingleh ka yong u, khnang wa kiwi tyrwan, naduh na chnong i, na ne ha kiwi district le, kiwi ki chnong wa em ha district, ha state yong i le, yo lait ki u le kam ni ya ki nongyalam chnong, ne ba, khlem da em ki nongyalam chnong, ye pynlait beit ya ka chnong ka thaw i, ta jia beit kam ni khuk khak khak khak, u thombor ya ki nongyalam chnong, dem em de kiwa not u chok kam ha chnong ka thaw ka yong i, ne ba ka chnong ka synchar ka dar, hapoh ka state yong i, lane ka traditional synchar ka dar yong i, khlem da em ki nongyalam chnong, um ye pynlait beit rati ya ka chnong ka thaw ka yong i. Hai to u secretary IVCS, u Dennis Lyngdoh, u da cha ta da ñu, hawa ta ko na ong ya i, ha kle. Tæ u ma than no stem jur nga, ne ba da wir u bru, snam na mi na chkor. De bete de em bha, hadien wa da le ya ka test ha Supercare, ne leng doktor ong i, em phær ne em, mem ma ne, tæ ngu i yo, sa brom ne ni, yo Blai Trai Kynrad, wa pynlait ya i na ka jingtakha kawa ta permanently ya i, ne we yo lait i na ka jingyap. Ka man ka tæ u da mi cha, da em wa cha yung, tangwa kat wa u da rap stem jur ban ya nga, u da mi emlang ni, ka da dang shu ni kle, sa wi dang pu snaw nang ye ñu lai, tæ dang thiah dang chong dang rest u ha yung yung oi.